መርሐባ ብኩም ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትና፣ ሰላም እልኩም ዲብ ቀድም ምን ቴሌቪዝዮን ኤርትርያ። እግል ዮም 20 ጃንዋሪ ዱሉይ ለህላ አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ እግል ልቀድም እኩም ቱ። ሰልፍ አርእስ አኽባር። ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ ዐማር ወእተይ በናና እግል ልዕበ ልትከደም ሀላ። ሰብ አብያት ለወጅቦም ደራይብ እግል ልድፈዖ ሊካት ቀደመት። እት አቅሊም ጋሽ በርካ በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባይ እግል ብዝሓም ሙዋጥኒን በክት ተዕሊም ፈትሕ። አሜሪካ ወግብለት ኩርያ ዲብ ጠወሮት እብ ጣቀት ነውየት ለሸቄ ሳብማሪናት ለወድያሁ መዓወነት እግል ትትደቀብ አተፈቀያ። ቤት ጎማት እትሓድ ኤውሮጳ ምን ሩስየ ተአተርቡ ለዐለት ጋዝ ጠቢዐት እግል ልብጠር ቃኑን አፍገረት። ህንድ ወእትሓድ ኤውሮጳ እትፋቅየት ትጃረት እግል ልፈርሞ ዲብ ናይ ደንጎበ ደረጀት በጽሐው። ተፋሲል አኽባር። ዲብ እቅሊም ጋሽ በርካ ዐማር በናና እንደ ፈይሐ እተዩ እግል ልዕበ ልትከደም ሀላ። ተፋሲል እሊ ኸበር እሊ ምን ሳልሕ ሙሳ ወድ ሐቢብ። እት ግንራሪብ መሓዛት ጋሽ ወበርካ ዲብ ዐማር ጀራዲን ለሸቁ ሐረስቶት ለህሌት አርድየት ውጢት እንደ ትነፈዐው፣ ዐማር በናና እንደ ዜዳ እተዩ እብ ቅያስ ወነውዕየት እግል ልዕበ ከድሞ ክም ሀለው ትሸረሐ። መስኡል ውሕደት ዐማር ሐምለ ወፈዋኪህ አሰይድ ዜናዊ ተስፋብርሃን እተ ሀባየ ሐብሬ፣ ጋሽ በርካ እብ ዓመት ድዋራት አቁርደት፣ ድጌ፣ ሀይኮታ ወስነይ ህዬ እብ ፍንቲት እግል ሐርስ በናና ሓለት ጀው ሰኔት፣ ትርበት ወማይ ቅዙር ክምቡ እንደ ሐበራ፣ ዲብለ አርበዕ ሙዴርየት 1200 ሄክታር በናና እንደ ተዐመራ፣ ዲብ አታማም ጠለብ ዐድ ዶር ቀድም ክም ሀላ አፍሀማ። ሐረስቶት ለልታብዕዉ አግቡይ ወለልሐርዉ ጅንስ በናና፣ መሕገዝ ሓጃት አሳሲ ምን አግደ መታክል ክምቱ ለአሸርሐ አሰይድ ዜናዊ፣ ሰብ ጀራዲን ምን ሐርስ በናና ለልትረከብ መናፍዕት ዲብ ሕሳብ እንደ አተው፣ እብ ሰብ ምህነት ለትሰዴት ክስአት ረአስማል እግል ሊደው ወዘርእ ወጂብ ወእተይ ብርኩት ክም ረክቦ እግል ልክደሞ መክራ። ዲብ ሙዴርየት ድጌ 580 ሄክታር፣ ዲብ ሙዴርየት አቁርደት 300 ሄክታር ወዲብ ሙዴርየት ስነይ ህዬ 220 ሄክታር በናነ ዕሙር ክም ሀላ ለሐበረው፣ ዲበ ሙዴርየት ለሸቁ ሰብ ምህነት ለልአትናይት ወቀይ ልትሰርገል ክም ሀላ ወምኑ ወለዐል እግል ልትከደም ክም ለአትሐዜ አፍሀመው። ሰብ ጀራዲን እብ ጀህቶም፣ እግሎም ወእግል መትነፈዐት ለለአረብሕ እግል ልቀድሞ ወበናነ ለበሽል እቱ መካዝን እት ባኮም እግል ልዳሌ፣ መካዝን ብሩድ እት ሕሳብ እግል ልእቴ፣ ወምስል መትነፈዐት ዱቅሪ ለልአዘቡ እቡ አብሳር እግል ለህሌ ትፋነው። ዲብ አቅሊም ጋሽ በርከ ለሀለ አርዛቅ ሐርስ ረይ ዲብ ሕሳብ እንደ አታ፣ አስክ እላ ርሕብለ ጀራዲን በናነ ወለ ልትረከብ እተይ ክመ ልትሐዘ ምንመ ኢለህሌ፣ እብ ምግባይ ወግም ምን ሄክታር 175 ኩንታል እግል ልትረከብ ክም ቀድር ወሳይቅ ሐርስ ለአፍህም። ሰብ አብያት ምስል ለእሎም አትካረው እትፋቅ ቃኑን እንደ ወደው ለወጅቦም ደራይብ እግል ልድፈዖ መስኡል ፈርዕ ከራይ አብያት እቅሊም ምግብ አሰይድ ብርሃነ ተስፋይ ትላካ። ሰብ አብያት እብ አሳስ ለመምርሕ ለትካረ አብያቶም እብ ዋጅብ እግል ለአሰጁሉ ወእትፋቅየት ቃኑን እግል ሊደው መትካርየት ሄኒ ቃኑንየት ለደፈዖ እቡ እትፋቅ እግል ለአክዶ አትፋቀዳ። ዕላቀት ሰብ አብያት ወመትካርየት ዲብ ለሐይሰት ደረጀት ክምሰል ህሌት ለሐበረ አሰይድ ብርሃነ፣ መትካርየት እብ አሳስ ለወደወ እትፋቅየት ለወጅቦም ክራይ ዲብ ወክዱ እግል ልድፈዖ፣ ዲብ አትካሮ አብያት ሰከን ምን ቃኑን በረ ላቱ ወራታት እግል ኢሊደው፣ ወሰብ አብያት እግል መትካርየት ናይላ ለአደፍዑ ክራይ ፋቱረት እግል ለሀቦ፣ ወዋጅብ ደራይብ እት ወክዱ እግል ልድፈዖ አትፋቀዳ። መምርሕ ክራይ አብያት ምና ትሰመሐ እግሉ ለለአፈግር ስስ ንቃጥ በራ፣ ሰብ አብያት ዲብ መትካርየት ጨቅጥ ሐቆ ወደው፣ መክተብ ክራይ አብያት እብ ቃኑን ምስዳር እግል ልንሳእ ሰልጠት ክምሰልቡ ወደሐ። እት ደንጎባ አሰይድ ብርሃነ፣ እትፋቅ ክራይ ለኢወደው መትካርየት ወሰብ አብያት እግል ለህሉ ሰበት ቀድሮ፣ ታያን እግል ልግባእ፣ ፍንገ አብያት ወመትካርየት ፍንገ ሰብ አብያት ወመትካርየት ናይ በይኖም እትፋቅ እግል ኢለሀሌ መታብዐት ክምሰል ገብእ እንደ ወደሐ፣ ሰብ አብያት ወመትካርየት ምነ ቃኑን ለኢሰምሑ ሽቁል እግል ልትጀመሎ ትፋና። እት እቅሊም ጋሽ በርካ በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባይ እግል ብዝሓም ምዋጥኒን በክት ተዕሊም ክምሰል ፈትሐ ትሸርሐ። ዲብ እቅሊም ጋሽ በርካ፣ አብደዮት ቅዌት ወዐረዮት ወምህሮ አምሱይ ለከምክም በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባይ፣ እግል ብዝሓም ምዋጥኒን በክት ተዕሊም ክምሰል ፈትሐ፣ ዲብ ዮም 23 ጃንዋሪ ዲበ ለገብአ እጅትማዕ ጌማም ትሸርሐ። እተ ምን ሰነት 2016 አስክ ሰነት 2026 ለትሰርገለ በርናምጅ እንደ ትቀየመ፣ ለገብአ እጅትማዕ መስኡል በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባይ ዲብ እቅሊም ኡስታዝ ኢስሐቅ ዩሱፍ ዲበ ሀበዩ ሸርሕ፣ ዲብ ቀበት 10 ሰነት እብ በርናምጅ ዐረዮት ዝያደ 10,000፣ እብ በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባይ ሄኒ 15,000 ምዋጥኒን መትነፈዐት ክምሰል ገብአው አፍሀማ። ዲብ ሰነት 2025 ለትሰርገለ ሽቁል እበ ለከስስ ንቃጥ በርናምጅ ዐረዮት 156፣ ንቃጥ አብደዮት ቁዌት 375 ክምሰል በጽሐን ለሸርሐ ኡስታዝ እስሓቅ፣ አስክ እላ ለኢትባጽሐ 269 ደገጊት ሰበት ህላ፣ ኩለን ጀሃት ሕኩመት ወጀብሀት ለሻርኮ እቱ ጅህድ ሕበር እግል ልግበእ አትፋቀዳ። ዲብ ውዛረት ተዕሊም መስኡል ፈርዕ አብደዮት ወድሩስ ወንዛም ተዕሊም ምህሮ እግል ዐባይ አሰይድ ትካቦ አይሙት እብ ጀሀቱ፣ ዲብ እቅሊም ጋሽ በርከ አስክ ሰነት 2008 ቅያስ ቁዌት ዛይድ ክምሰል ዐለ ሐቆላ ሸርሐ፣ እበ ለገብአ ጅህድ ሄኒ ለዐደድ ክምሰል ነቅሰ እንደ ዘክረ፣ እትሊ ለትረኤት መዓወነት እብ ለትወቀለት እግል ተአተላሌ ክምሰል ለአትሐዘ ሸርሐ። እተ መናሰበት ፍገሪት ለእብ በቃዐት ምህሮ ዲብ መአንብታይት ወአትሳናይ ሰነት 2024 ለገብአት ድራሰት ትቀደመት። ሓክም እቅሊም ጋሽ በርከ ሰፊር መሕሙድ ዐሊ ሕሩይ ዲበ ለትቀደመት ከሊመት፣ በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባይ ዲብ ክሉ ደገጊት እግል ልብጸሕ፣ እተ ክምሰልሁመ ዲብ ናይ መአንብታይት ደረጀት ለገብአት ድራሰት ዲብ ፈዓልየት እግል ልትዓዴ እዳረት ዶር ሜርሓይ እግል ትቀድም አትፋቀዳ። እት መርከዝ ዓፍየት ፈሮ ፍድኢት ዲብ ሰነት 2025 እብ ሐድ 5 ምእታይት ክምሰል ዐቤት፣ መስኡል ለመርከዝ ዓፍየት ነርስ ረመዳን መሐመድ ዑመር ሸርሐ። እምበል እሊ፣ ዐደድላ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለልትፈረጀ ዐመሲ እብ 3.6 ምእታይት፣ ዐደድ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለለአትቀባብለ ዐመሲ እብ 3.5 ምእታይት፣ ዐደድ ዲብ መርከዝ ዐመሲ ለጸንሐየ 12 ምእታይት ክምሰል ትወቀለ አፍሀማ። እብ ጅማዕ ለለዐዴ ሕማማት እግል ልትከራ አትፋዝዖት ክምሰል ገብአ እንደ ዘክረ፣ ፈሐስ እብ ምራድ ኖስ HIV ሐለግ ምነ ገብአ እግለን 453 ዐመሲ ዐደዮ ባሕ ክምሰል ዐለት፣ ዛህረት ጥጋዕ እብ 4 ምእታይት ክምሰል ነቅሰት አብርሃ። ሴድየት ነርስ እስማዒል ዐብደላ ወዑስማን ዐብደላ እብ ጀሀቶም፣ ፈሀም ሙጅተማዕ እግል ልዕቤ እበ ለገብአ አትፋዝዖት፣ ትሉሉይ መትነፈዕ ከደማት ዓፍየት እብ ዓመት ፍድኢት አጀኒት አግዳ ህዬ ዐቦት ክምሰል ሰጀለ እንደ ሸርሐ፣ ለትረከበት ፍገሪት እግል ትትሐፈዝ፣ ዲብ አብያት ለልትፈረጀ ዐመሲ እግል ኢለሀልየ ሕበር እግል ልትከደም ትላከ። መርከዝ ዓፍየት ፈሮ፣ እግል ስካን እዳረት ደዋይሕ ፈሮ፣ ዙላ፣ አፍታ፣ ኢሮማይሌ፣ ሐዲሽ ወማልካ ክድመት ለሀይብ። ኸበር እስትሽሃድ። ነፈር መጅልስ መርከዚ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ወመጅልስ ወጠኒ ሙናድል ገዲም ሙሳ ሑሴን ናይብ፣ እበ ዐለ እቱ ሕማም ዲብ ዐድ ወኻርጅ ሐቆለ ትገብእ እግሉ ዐለት መራዐየት ዓፍየት፣ ዮም 26 ጃንዋሪ ዲብ 77 ሰነት ዕምሩ እብ ሕማም እት አስመረ አስተሽሀደ። እት ሰነት 1975 ዲብ ቅዋት ሸዕብያ ተሕሪር ኤረትርያ ለአልተሐቀ ሙናድል ሙሳ ናይብ፣ ዲብ መደት ግድለ ስላሕ አስክ ሰነት 1990 ዲብ አምን ሰውረት፣ ምን ጅንዲ ዓዲ አስክ መስኡል ቅስም፣ ሐቆ ሕርየት፣ ሙዲር መዲነት ባጽዕ፣ ሙዲር መዲነት ከረን፣ ነፈር ለጅነት ተንፊዝየት መፈወድየት ድስቱር ኤረትርያ፣ ሙዳዒ ዓም ኤረትርያ፣ ምን ሰነት 2003 አስክ አምዕል እስትሽሃዱ ሄኒ፣ ዲብ ውዛረት ተዕሊም ሙዲር ዓም ቅስም ተዕሊም ዓም እንዳ ገብአ፣ ወጠኑ ወሸዕቡ እብ መትሰባል ለከድማ ምሔርባይ ቱ። ሙናድል ገዲም ሙሳ ሑሴን ናይብ በዓል ፈራዕ ወአብ ሐምስ ውላድ ቱ። ዓደት ቀብሩ ህዬ ፈጅር አተሉት 27 ጃንዋሪ ሰዓት 10 አዳሕየት ዲብ መቅበረት ምሔርበት አስመረ እግል ትግበእ ቱ። ውዛረት ተዕሊም እብ እስትሽሃድ ሙናድል ገዲም ሙሳ ሑሴን ናይብ ሐዘና ዲብ ሸርሕ፣ እግል ዓኢለቱ፣ ናይ ግድለ መልህያሙ ወመሻቂቱ ኤማን ወሰብር ለሀበኩም ትብል። ሐይሳም መተቅብለትና፣ ዲብ አኽባር ኻርጅ እግል ንትዓዴ። አሜሪካ ወግብለት ኮርያ መሻክል መንጠቀት ዲበ ለዐበ እቱ ለሀለ ወክድ፣ ዲብ ጠወሮት እብ ጣቀት ነውየት ለሸቅያ ሳብማሪናት ለወድያሁ መዓወነት እግል ትደቀብ አተፈቀያ። እለ እትፋቅየት እለ ለትበጽሐት፣ ናይብ ካትብ ድፋዕ አሜሪካ ወወዚር ድፋዕ ግብለት ኮርያ ዮም 26 ጃንዋሪ ዲብ መዲነት ሶል እተ ለወደው ህድግ ቱ። ህቶም፣ ዲብ ጠወሮት እብ ጣቀት ነውየት ለልትሐርክ ሳብማሪናት ለትገብእ መዓወነት፣ መቅደረት ድፋዕ ግብለት ኮርያ ወጋብሆት ፈርሀት ምን ቅብለት ኮርያ ለለአደቅብ ወዲብ ኢንዶ ፓስፊክ ሸራከት አምን ለለዓቢ ክምሰልቱ ሸርሐው። እላ መዓወነት እላ፣ ምስላ ሰብ ሽርከት ድወል ናይ ድፋዕ ቅድረተን እግል ለዓብያ፣ መስኡልየተን እግል ልርፍዓ፣ አሜሪካ ሄኒ አህምየት ለባ ወሕድድት ሰዳይት እግል ቲደ ለጠልብ፣ ዲብ ሰነት 2026 ለዳሌት እስትራተጅየት ድፋዕ ወጠን አሜሪካ ለገይስ ክምሰልቱ ተሐበራ። አሜሪካ ዲብ ግርበት ሰነት 2025 እግል ግብለት ኮርያ እብ ጣቀት ነውየት ለሸቅያ ሳብማሪናት እግል ትሽቄ ክምሰል ሰምሐት ልትዘከር። ግብለት ኮርያ ብጃታ ክም ክፋል ናይላ ዲብ ወርሕ ኦክቶበር ሰነት 2025 ምስል አሜሪካ ለወዴታ ናይ አምን ወትጃረት እትፋቅየት፣ ዲብ መጃል አፍረዮት መራክብ አሜሪካ ናይ 150 ቢልዮን ዶላር ክሰእት ረአስ ማል እግል ቲደ፣ 25 ቢልዮን ዶላር አላት ዐስከርየት እግል ትዛቤ ገለድ ክምሰል በይአት ለልትፈቀድ ቱ። ቤት ጎማት እትሓድ ኤውሮጳ ምን ሩስያ ተአተርቡ ለዐለት ጋዝ ጠቢዐት እብ ደረጀቱ አስክ ግርበት ሰነት 2027 እግል ልብጠር ለፈግረ ቃኑን እቱ ሳደቀት። ለቃኑን ለውዘራእ አንፋር ድወል እትሓድ ኤውሮጳ ዮም 26 ጃንዋሪ ዲብ ብራስልስ ቤልጂም እተ ለወድው ህድግ ልትሳደቅ እቱ ዲብ ሀላ፣ ሃንጋሪ ወስሎቫኪያ ላኪን ክምሰል ትቃወመያሁ ትሸርሐ። ለቃኑን ዲብ አንፋር ድወል እትሓድ ኤውሮጳ እብ ዐነድር ለልትለአክ ጋዝ ጠቢዐት ሩስያ፣ አስክ ወርሕ ሰብተምበር ሰነት 2027፣ እብ ሸክል ፌሻይ ለልትዳለ ጋዝ ጠቢዐት ሄኒ፣ አስክ ደንጎባ ሰነት 2026 እግል ልብጠር አዋምር ለለሀይብ ቱ። እምበል እሊ፣ ምን መአንበት ሰነት 2026 ምስላ ጋዝ ሩስያ ለለአመጽአ ለገብአ እትፋቅ ሐዲስ እግል ልብጠር ለጠልብ ቱ። እብ ተውሳክ፣ ዲበ እብ ቃኑን ለኢገይሰ ድወል ወመሻርከት ቀራመት ማል ክምሰል ቀርር አትአመራ። ምናተ፣ እሊ እትሓድ ኤውሮጳ ናስኡ ለሀላ ቀራር አንፋር ድወል ዝያድ ለለአከስር ክምሰልቱ፣ ሰብ መቅደረት እቅትሳድ ሸርሖ ህለው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ሃንጋሪ ለቀድየት ዲብ ቤት ፍርድ እትሓድ ኤውሮጳ እንደ ቀደመተ፣ እግል ትትቃወም ክምሰልቱ አትአመረት። እት ሰነት 2025 ሩስያ ሐድ 13 ምእታይት ምን ጋዝ እትሓድ ኤውሮጳ ክምሰል ከርዐት ተቃሪር ዲብ ለሐብር፣ እሊ ምነ ቀደመ ለዐለ ላኪን ስኒን እብ 45 ምእታይት ክምሰል ነቅሰ ልትሐበር ሀላ። ድወል ኤውሮጳ ምስል ሐርብ ዩክሬን ምን ሩስያ ለልዛበያሁ ለዐለያ ጋዝ ጠቢዐት ወቤትሮል ሐቆ አንቀሰያ፣ ዲብ ድወል እትሓድ ኤውሮጳ መሻክል እቅትሳድ ክምሰል ትርአ ልትአመር። ህንድ ወእትሓድ ኤውሮጳ ታሪኻይት ክምሰልታ ለትሸርሐት እትፋቅየት ትጃረት እግል ልፈርማ ዲብ ናይ ደንጎባ ደረጀት ክምሰል ትበጽሐ ትሸርሐ። ለእትፋቅ ፈጅር 27 ጃንዋሪ ዲብ መዲነት ኒው ዴልሂ እተ ለገብእ ዋዕላ ህንድ ወእትሓድ ኤውሮጳ እግል ትትፈረም መስኢት ሀላ። ለእትፋቅየት ዲብ አደቃብ እቅትሳድ ዶራ ቀሊል ክምሰል ኢኮን ልትሐበር ሀላ። አሜሪካ ዲብ ተረብ ፈርያት ህንድ ናይ 50 ምእታይት ጀማርክ ሐቆላ ቀረረት፣ ሕኩመት ህንድ መሻክላ እግል ተሀውን ሰብ ሽርከት ክምሰል ተአበዝሕ ዲብ ሸርሕ ጻንሐታ። እትሓድ ኤውሮጳ ወህንድ እብ ሰበትላ ቀድየት ምን ሰነት 2021 ለሀድጎ ክምሰል ዐለው ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ እብ ለትፈናተ አስባብ እት ፍዕል ክምሰል ኢወዐለቱ ለልትሸረሕ። ከግድም ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትና፣ እግል ለሰዓት ላልዳለ አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ዲብ እላ ትማም ህሌና። አርእስ አኽባር እብ ድግማን እንደ ቀራእኮ እግል እሳራሕ ምንኩም። ዲብ እቅሊም ጋሽ በርካ ዐማር ወእተይ በናና እግል ልዕቤ ልትከደም ሀላ። ሰብ አብያት ለወጅቦም ደራይብ እግል ልድፈዖ ሊከት ቀደመት። እት እቅሊም ጋሽ በርካ በርናምጅ ምሮ እግል ዐባይ እግል ብዝሓም መዋጥኒን በክት ተዕሊም ፈትሕ። አሜሪካ ወግብለት ኮርያ ዲብ ጠወሮት ብጣቀት ነውየት ለሸቅያ ሳብማሪናት ለወድያሁ መዓወነት እግል ትደቀብ አተፈቀያ። ቤት ጎማት እትሓድ ኤውሮጳ ምን ሩስያ ተአተርቡ ለዐለት ጋዝ ጠቢዐት እግል ልብጠር እብ ቃኑን መንዐት። ህንድ ወእትሓድ ኤውሮጳ እትፋቅየት ትጃረት እግል ልፈርማ ዲብ ናይ ደንጎባ ደረጀት በጽሐያ። እብ ደሓን መየው።